ꞌI ꞌhoi ꞌdệt ꞌcốn ꞌtiếu ꞌlụk ꞌhoi ꞌcọ, ꞌlụk ꞌhoi ꞌcọ ꞌsịt ꞌchạ ꞌi ꞌcọ ꞌhá. ꞌNhá ꞌi hăng ꞌná, ꞌi ꞌchịn ꞌlẹng ꞌnị chiếm ꞌmới hăng. ꞌNhá ꞌwá đo ꞌnhá, ta phi ꞌnặm ꞌchí ꞌviạk ꞌdệt ꞌchí hăng. ꞌNhá ꞌnọ hảư pên hảư. ꞌI ꞌhoi seng ꞌchưa. ꞌI ꞌhoi keng kiáp ꞌmẹ ꞌviạk đa ta phi ꞌnặm ꞌdiến ꞌviạk. ꞌNhiêm ꞌdiến ꞌhọi. ꞌNhá ꞌi ꞌhoi ꞌnị, ꞌi ꞌviạk ꞌnhá. ꞌI ꞌviạk ꞌnhụ kin ꞌvẹ, ꞌi ꞌhoi, ꞌi ꞌhoi chim, ꞌi ꞌhoi seng ꞌchưa chim, ꞌdệt ꞌhoi seng chiếm ꞌnhá ꞌviạk ꞌquiê mảu ꞌhọi, ꞌdệt ꞌhọi, ꞌdệt ꞌhọi mảu ꞌhọi, mảu ꞌhọi ꞌnặn phỏ ꞌhọi. ꞌI ꞌhoi ꞌdệt ꞌhọi phỏ, ꞌnhá ꞌdệt ꞌhọi mảu ꞌhọi phỏ. Hăng ꞌhọi ꞌnhá chiếm ꞌdiến ꞌnhá ꞌchọn ꞌhọi ꞌnhá ꞌnguê. ꞌViạk đo ꞌnhá tẳng ghé ê ca ꞌvẹ ꞌnhá, ꞌi ꞌhoi ꞌvẹ tể ghé. ꞌI ꞌhoi ꞌnhá seng ꞌchưa tể ghé. ꞌI ꞌhoi ꞌnhá ꞌviạk đa ꞌdiến ꞌhọi ꞌnhá tể ghé, ꞌdệt ꞌhọi mảu, ꞌdệt ꞌhọi chiên ghé. ꞌNhá hăng ꞌhọi ꞌnhá chiếm ꞌdiến ꞌchọn ꞌhọi ꞌnhá ꞌviạk ghé, tể ghé ꞌnặn đo ghé ꞌviạk ꞌnhá, chiên ghé ꞌnặn. Hảư ꞌviạk đo tông ꞌnịn phe ꞌviạk ghé ꞌnhá, ꞌviạk ghé ꞌnặn tấu ghé. ꞌNhá ꞌviạk đo ꞌchí ꞌchưa ê ca ꞌvẹ, ꞌhọi ꞌnhiêm ꞌdiến ꞌhọi ꞌnặn ꞌchí ꞌchưa ê, ꞌviạk sông chông, ꞌviạk đăm ꞌlum ꞌviạk. ꞌNhá, ꞌdệt ꞌhọi ꞌquiê mảu ꞌhọi, ꞌdệt ꞌhọi ꞌnhá seng chiếm ꞌquiê mảu ꞌhọi, ꞌnhá ꞌchí ꞌchưa ê, ꞌviạk chảu. ꞌNhá hăng ꞌhọi chiếm ꞌdiến, ꞌnhá ꞌviạk chăm ꞌchọn ꞌhọi, ꞌnhá ꞌchí ꞌchưa ê, ꞌviạk ꞌchịng. ꞌNhá, ꞌviạk ꞌnhá tung ꞌchưn ꞌnị ca ꞌvẹ ꞌnặn, ꞌchưa ꞌquiê ꞌdiến hứn phún. ꞌDiến ꞌhọi, chảu hứn ꞌhọi, chảu phún ꞌhọi, tung ꞌchưn. ꞌNhá ꞌnặn ꞌnhá ꞌviạk pên hảư, ꞌnhá hảư ꞌto ꞌmạy ꞌcọ ꞌmá. ꞌDiến ꞌviạk ꞌsịn ꞌnặn ꞌnhá ꞌtố ꞌmự ꞌviạk ꞌchí dú lỏ hảư tỉ, ꞌtố quai ꞌviạk dú sai đô. ꞌTố ꞌnọng ꞌnhụ quai, ꞌtố ꞌnọng ꞌchên, ꞌchên ꞌnọng ꞌchá lỏ hảư tỉ păn hán, ꞌtố păn đô, ꞌtố ꞌquiê đô ꞌnưng. ꞌNhá pun chiên ꞌnhá, pun, ꞌnhá tẻ ꞌnhá ꞌviạk tỉ ꞌviạk ꞌtố ꞌquiê. ꞌNhá ꞌnị pên ꞌnặn ꞌlô dú tuang, ꞌnhá ꞌviạk lỏ chăm ca hả ꞌnặn ꞌnớ ꞌcọ. ꞌNị hảư chảu pên hảư, ꞌnhá ꞌcọ ꞌmá dú dú. ꞌViạk đa ꞌdiáng ling, ꞌnhá hảư 2025, ꞌnặm hảư tháng 9, hảư 30, hảư ꞌnhá ꞌviạk thứ ba. Chả ꞌi ꞌcốn ꞌti ꞌlô ꞌhọi ꞌnị ꞌcọ ổ. ꞌLô ꞌhọi báu ꞌtố chắng hảư, kẻ ta lau hẹ ꞌnị ꞌcọ. ꞌCóng ꞌmá ꞌi ꞌhuống ꞌnhín tong cá ꞌtẹ. ꞌSịn ꞌnhá ꞌmá ꞌtếng ꞌnọi căm chốm, ꞌmá ꞌtếng ꞌnọi căm ꞌcọ ꞌchoi, ꞌpi ꞌphượng hả, ꞌchong peng hả, ꞌlụk ꞌtếng ꞌnhắng ꞌchăm hả. ꞌNhá, ꞌtong ꞌchạ ta ꞌlạ hả, ꞌnhá ꞌmá phủ ꞌchuyê. ꞌNhá, ꞌhụ ꞌtạu ꞌcọ ꞌpẹ ꞌnhá, ꞌlống ꞌtụ ꞌtạu, ta ꞌhiếu ꞌlống ꞌnhá. ꞌNhá ꞌmá ꞌnọi ꞌcọ ꞌhụ ꞌtạu ꞌcọ ꞌnhắng hả ꞌnê, ꞌnị ꞌló hả ꞌnê, ta ꞌchọ bẻng chắng ꞌtoi ꞌtạu ꞌcọ dú hiên, ꞌpưa ꞌtạu ꞌcọ ꞌnhắng hả. ꞌCọ ꞌtạu ꞌcọ ta ꞌnhá ꞌtố hả, ꞌchọ hả. ꞌNhá ꞌmặc ꞌhụ ꞌtạu, ꞌmí páo ꞌmự ꞌdệt a, hả, ꞌchạ ta hên ꞌnạ, ꞌcọ khó. ꞌNhá ꞌmá phủ ꞌchuyê. ꞌMặc ꞌchớ ꞌnặn ta ꞌcọ ta ꞌnhá, ꞌmá hả ꞌtạu ꞌcọ ꞌva, ꞌnta ꞌsọ ꞌcọ hăn ꞌmiến ꞌmá hả ꞌtạu chang hả. ꞌNhá, ꞌnị ta ꞌmặc ꞌchớ ꞌchịn, ꞌhăm ꞌdệt a, hên ꞌcọ. ꞌNị ꞌcọ ꞌchăn ꞌlống a, ꞌlế quảng ꞌmí, sún quảng ꞌmí. ꞌLống ꞌtụ ꞌtọ, ꞌtụ ꞌtọ sia ꞌlụn ꞌnê, ta ꞌlống ꞌchớ ꞌnọi. ꞌNị ꞌcọ ꞌhăm sung a ꞌlô. ꞌTụ ꞌtọ sia ꞌlụn ta ꞌlống ꞌchớ ꞌnọi, ꞌnị ꞌcọ ꞌhăm sung ꞌlô. ꞌDọn ꞌnhá, ꞌmặc ꞌnhắng ꞌchí ꞌnhắng, ꞌnhắng ꞌchí ꞌnhắng. ꞌDọn ꞌnhá ꞌmá phủ ꞌchuyê. ꞌNhá, ta ꞌmí ꞌmá phủ ꞌchuyê. ꞌSịn ꞌcọ ꞌmá ꞌnhắng a, ꞌmá ꞌlô, ꞌmá ꞌchớ ꞌcốn a ꞌnọ. ꞌNị ꞌcọ ꞌchạ ꞌhăm điêu a ꞌlô. ꞌNị ꞌhiếu ꞌtụ ꞌnị quảng ꞌnị au hô ꞌdiu tê, ꞌlống ꞌnị au ꞌtọn ꞌdiu tê ꞌnhắng, ꞌi ꞌchạ ꞌchung ꞌmá ꞌcốn a dú ta hô a. ꞌLống ꞌchái hả ꞌchạ ꞌcọ ꞌmá ꞌchớ ꞌnọi ꞌnọ. ꞌNị au ꞌtọn, au ꞌlụn ꞌnạ ꞌmá ꞌchớ ꞌcốn a ꞌnọ, ꞌnị ꞌcọ ꞌhăm sung a ꞌlô. ꞌNhá hả ꞌnê ꞌnị ꞌhịu sổ, hả ꞌnê ꞌcốn ꞌnị ꞌhịu sổ, hả ꞌnê ꞌcốn ꞌnị ꞌhịu sổ. ꞌNị au ꞌmá ꞌchớ, ꞌnị au ꞌlụn ꞌmá ꞌchớ ꞌcốn a ꞌnọ. ꞌNhá hả ꞌnê ꞌnị ꞌló, hả ꞌnê ta pun ꞌnị au ꞌnhá. Bẻng chắng ꞌtoi ꞌnị au dú hiên ꞌpưa ꞌnị au ꞌnhá. ꞌNạ ꞌmá ꞌchớ ꞌcốn a, ꞌnị ꞌcọ ꞌhăm sung, ꞌhiếu ꞌtụ dú ta ꞌtoi ꞌnạ. ꞌMá ꞌcọ a, dú. ꞌNị au ꞌcọ sia ꞌmun ꞌlô, ꞌnị au ꞌmun ꞌcốn a ꞌlô, dú ꞌcốn a ꞌlô, ꞌnị ꞌcọ hê sia ꞌlô, ꞌnị au dú ꞌcốn a ꞌlô ꞌnọ. Ô, ꞌchớ hê dú đọ đao ta hả ꞌcốn a, ꞌcốn a ꞌnhăm ꞌmí ꞌmặc ê ta păn. ꞌMá bươn, ꞌmá chảu, ꞌmá sin ꞌmá đu ꞌnọm ꞌcóng hả. ꞌLứa ꞌnị au ꞌchọ păn, ꞌnị au ꞌchọ ꞌmặc. Ô, ꞌnị ꞌcọ ꞌmá ꞌtoi sia ꞌlô. Bươn ꞌnị ꞌcọ ꞌmí quảng ꞌcọ ꞌlô. ꞌNị ꞌcọ ꞌmá ꞌtoi ꞌmặc ꞌlô ꞌnị. ꞌTụ ꞌnị ꞌcọ ꞌchọ ꞌtụ ꞌnọm bươn ta. ꞌChọ ꞌnị ꞌnọng ꞌcóng ta chang cá ꞌnọ. Ta ꞌmí ꞌcọ quảng, quảng dú hả ꞌtôm ꞌchọ hên ꞌnọ. ꞌCắn cá ꞌnọ dú, ꞌcắn cá ꞌnọ dú ta ꞌcọ ꞌnị, ꞌhăm ꞌchớ ꞌcọ ꞌlẹo, dú ꞌnạ ꞌtoi ꞌmí pên hả. Tê ꞌnị ꞌtoi ꞌcọ ꞌlẹo pên ꞌnạ. ꞌCắn cá ꞌnọ dú ta ꞌcọ ꞌnị, ꞌnị au sin ꞌlụn hả ꞌnị, ꞌcắn cá ꞌnọ dú ta ꞌcọ. ꞌLứa, ꞌcóng dú ꞌnọng ꞌcóng ꞌvạy, ꞌchọ hên ꞌnọ. ꞌLứa ꞌmá, ꞌpưa ꞌtoi, ꞌnhá ꞌchọ sa ê ꞌmiên, ꞌmá ê ꞌmiên. Bươn ban ꞌnị ꞌmiên. ꞌNạ, chia ꞌvạy ꞌchọ. Ê ꞌchọ, ꞌnọng ꞌcóng ꞌchọ dú ꞌvạy ꞌchọ. Ta piong, ta piong, a, thiu ꞌchớ ta, ꞌpá ꞌchịn, ꞌpá ꞌchịn, a, thiu cá ꞌnọ ꞌchớ ta. ꞌNhá, cá dốc, cá dốc ꞌnị. Ta ꞌchọ ꞌnọi bươn ta piong, ta piong, a, thiu cá ꞌnọ ꞌchớ ta. Dú ꞌvạy ta, bươn ta ꞌmiên. Theng ꞌdía, theng ꞌdía ꞌnọ. Đen ta ꞌmiên dú ꞌmá, bươn ꞌmá ꞌnê dú pay ꞌnị ꞌnạ bươn ꞌcọ ꞌnhá hả dú hê ꞌcóng ꞌva, ꞌhiếu ꞌtụ ꞌdệt hả ꞌtoi ꞌcóng ꞌva phen ꞌnị, ꞌdệt hả ꞌtoi. ꞌCọ ꞌcóng ꞌva chang dú bươn ꞌnọ quảng ꞌnạ phen ꞌnọ. ꞌChọ ta khuê ta ꞌmặc cá ꞌnọ. Khuê khuê, bươn ꞌchọ păn ꞌnọng ꞌcóng piu ꞌchớ ta. Piu ꞌpá ꞌchịn, piu ꞌchớ ta, piu ꞌchớ ta. Ta ꞌmiên ꞌchọ ꞌcóng, ô, ꞌmá ꞌtoi sia ꞌlô khuê ꞌlô. ꞌLẹo piu cá ꞌnọng ꞌmí ꞌnạ, ta, ꞌnọng ꞌcóng, ꞌcóng hả. Bơ ta ꞌmí, ta ꞌmí ꞌcọ ꞌchưa tăng ꞌdệt, ꞌcọ ꞌchưa tăng ꞌdệt, dú bơ ꞌchọ a bươn ꞌnọ. Điêu ꞌchọ ꞌnọng ꞌcóng ꞌchọ ꞌcắn ta ꞌmiên ꞌchọ ꞌcọ chắng ꞌmí ꞌchọ ta ta. ꞌNhá mảng căn ꞌnọng ꞌcóng ꞌcọ ꞌnẹ, ꞌnọng ꞌcóng ꞌcọ, ꞌmá báu ꞌtọ ꞌdệt, ꞌdệt ꞌhế ꞌmí, ꞌdệt ꞌnái ꞌmí báu, thỏ ꞌtáo ꞌnọm ꞌquá ꞌnạ. ꞌNhá ꞌnị báu dú mải ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ. ꞌMá báu ꞌtọ ꞌdệt ꞌmí thỏ ꞌvứa ꞌmí, ăn ꞌvứa. ꞌMá báu ꞌmí ꞌchọ sa ê ꞌmá mải ꞌnạ. ꞌMá báu té, ꞌlống nhẳn ꞌlống ꞌchịn ꞌpú ꞌchoi. ꞌNhá ꞌmá báu ꞌchịn ꞌchọ hả. ꞌMá báu ꞌtố quảng ꞌdệt, ꞌmá báu ꞌtọ ꞌdệt ꞌmí thỏ ꞌnạ. ꞌNhá ꞌtáo ꞌnọm ꞌquá ꞌmí ꞌtọ ꞌpú ꞌdệt ꞌdệt ꞌnạ. ꞌNhá ꞌdệt, ꞌchí ên ꞌchí phúk ꞌpún ꞌmá báu. ꞌCọ ꞌtố ꞌnhá sa ê ꞌváng, ꞌcọ ꞌtố nhẳn ꞌchịn ꞌchăm. ꞌMí hảư ꞌchọ sa ê ꞌváng. Căn tu té ꞌmiên ꞌchu hên ꞌcọ ꞌnị. ꞌNhá ꞌchọ ꞌnọng ꞌcóng ꞌtặp ꞌchớ ꞌnị bươn ꞌa hên ꞌcọ ꞌnị ꞌmí thỏ. ꞌVa đi ꞌhế, ꞌpọ thỏ ꞌtáo ꞌnọm ꞌquá ꞌnạ, ꞌnị báu dú mải ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ. ꞌMá ꞌtạu ꞌcóng dú mải ꞌchạ. Té ꞌmiên ꞌchọ ꞌtạu ꞌmiên, ăn ꞌchớ ꞌtạu ꞌcóng ê ꞌtiện ꞌnạ. ꞌNhá, ꞌdệt báu ꞌpú ꞌnhụ ꞌcọ ꞌnị ꞌmí ổ. ꞌNọ, ꞌnị ꞌcọ ꞌnặn căn ꞌtạu ꞌcóng ꞌnạ ꞌcọ ꞌnị, ꞌmá ꞌpú ꞌnị ꞌdệt. ꞌNhá ꞌdệt báu thỏ báu ꞌchưa đa ꞌchọ, ꞌpưa ꞌnọm ꞌcóng. ꞌCọ sa ꞌva ꞌnị ꞌo ta thỏ ꞌnị ꞌhế ꞌnị ꞌpiế, ꞌnhá ꞌpiế ꞌhế té thỏ ꞌtáo ꞌnọm ꞌquá ꞌnị ꞌnị, ꞌnhá hiêu ꞌdệt báu ꞌtọ ꞌnị ta ăn ꞌnị ꞌnạ. ꞌTạu ꞌcóng ꞌnị, ꞌchọ ꞌnhá, khuê ta ꞌmắn, khuê ta ꞌmắn điêu. ꞌNhá ꞌpọ đu ꞌnọng ꞌcóng hả. Ta ꞌquá hên ꞌtạu ꞌcóng ꞌdệt, ꞌtọn té ꞌmiên hên ꞌmí quảng ꞌnọ. Lỏ ꞌnhá ꞌnọng ꞌcóng ꞌcọ bươn ꞌnạ ꞌtạu ꞌcóng. ꞌMá, ứn ꞌtố quảng ꞌdệt, ꞌmá ꞌlống ꞌdệt ꞌcọ ꞌmá ꞌdệt ꞌnạ. ꞌDệt ꞌchí phúk ꞌpú ꞌmá ꞌpú ꞌchoi. ꞌDệt dao ꞌmá ꞌchọ ꞌpú ꞌchoi. ꞌNạ ꞌmá ꞌo ꞌpú ꞌchoi, ꞌo ꞌlống nhẳn ꞌchịn. ꞌMá ꞌchí té mải mải ꞌnị ꞌchí. ꞌNị ꞌháu sa ꞌcọ ꞌmá ꞌnhá ꞌlống ꞌdệt ꞌdệt ꞌcọ ꞌmá ꞌdệt ꞌnạ ꞌnhá ꞌdệt ꞌnhá. ꞌMá bươn ꞌchớ ꞌmá ꞌnạ ꞌchọ, ꞌchí té ꞌtố ꞌpú ꞌchoi, ꞌchí té ꞌnhá ꞌtố nhẳn ꞌchịn ꞌchăm. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌtạu ꞌcóng ꞌcọ ꞌchiến, ꞌchiến ꞌnị. ꞌMá ꞌcọ ꞌdệt ꞌnạ ꞌmá chảu té ꞌdệt ꞌchọ ꞌtố ꞌpú ꞌchoi. Hả ꞌnạ ꞌnọ. ꞌNị ꞌcọ ꞌchiến, ꞌnọng ꞌcóng ꞌcọ ꞌchiến. ꞌDệt chảu ꞌchớ ꞌmá ꞌnạ ꞌmá ꞌcọ ê ꞌchí ꞌnhí ꞌvạ ꞌdệt té ꞌchọ ꞌtố ꞌpú ꞌmá ꞌpú ꞌchoi ꞌnạ. Té ꞌnị ꞌnọng ꞌcóng ꞌchọ. ꞌCọ ꞌnị ꞌdệt ꞌvứa. ꞌCọ ꞌtạu ꞌcóng ꞌdệt ꞌvứa. ꞌNhá, ꞌnị bươn ꞌchớ ꞌtạu ꞌcóng ꞌnọ, hả ꞌhọi, hả ꞌhọi, ꞌmá ꞌmí hả, ꞌmí hả ꞌpúng, hả ꞌpúng mải ꞌchạ ổ. Mải báu ꞌchưa, báu ꞌchưa hả. ꞌTố mải ꞌchăm ꞌnạ. ꞌTạu ꞌcóng ꞌchọ ê ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. ꞌKiêng ꞌmí ꞌva ꞌpứng ꞌkiêng mải ꞌtụ. Hả, thỏ, hả ꞌhọi, hả ꞌhọi ꞌnị. ꞌNạ ꞌtạu, ꞌnọng ꞌcóng ꞌcọ dú ꞌcọ bươn ꞌtạu ꞌcóng. ꞌI ꞌhọi ꞌló ꞌmá ꞌtố mải ổ, ꞌi ꞌhọi ꞌmá mải hả, ꞌi ꞌhọi ꞌmá mải ꞌi ꞌhọi hả, ꞌmá ꞌchí mải ꞌi ꞌhọi. Mải ꞌmiên ta mải ꞌmí ꞌcọ ꞌnị ꞌmá mải hả, ꞌmá ꞌtố ꞌmá mải ꞌmiên ꞌnị. ꞌMiên mải hả, ꞌmiên mải hả ꞌnhụ ꞌmá ꞌchọ ꞌtố mải ổ ꞌnạ. ꞌCọ ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. ꞌHọi ꞌchí ꞌhọi, ꞌhọi ꞌchí ꞌhọi, hăng ꞌchí hăng, hăng ꞌchí hăng. ꞌTạu ꞌcóng ꞌchọ. ꞌCọ ꞌchọ ꞌcọ ꞌpú ꞌchoi, ꞌcọ ꞌchọ ꞌcọ ꞌpú ꞌchoi ꞌló. ꞌMí hả, ê ꞌchí ꞌnọng ꞌcóng ꞌva ꞌnọ ꞌchọ. ꞌCọ ꞌcọ ꞌchọ ꞌpú ꞌchoi ꞌló. ꞌNị mải ꞌchạ mải hả ꞌchạ ta ꞌmiên ꞌdệt ꞌnọng điêu ꞌnạ. Mải hả ꞌchạ ta ꞌdệt ꞌnọng điêu ꞌnạ. ꞌCọ ꞌdệt ꞌnị ꞌtố ꞌmí mải hiếp mải ꞌnọ ꞌhụ hả ꞌdệt ꞌcứng ꞌchí mải ꞌtụ ꞌchăm. ꞌCọ ꞌcọ ꞌtạu ꞌcóng ꞌpú ꞌchoi ꞌhế ꞌnạ. ꞌNị ꞌnọng ꞌcóng ê ꞌmá ꞌhọi ꞌnọ. Ê ꞌmá ꞌhọi ꞌnọng ꞌcóng ꞌcọ. ꞌNhá ꞌmí ngố hả, ꞌnị báu dám ꞌnọng, ꞌnị báu dám ꞌnọng ꞌhế ꞌnạ ꞌsê. Mải ꞌchớ ꞌva đa ꞌhung tiể, ꞌcốn ꞌchớ ꞌva mải ꞌchớ ꞌhung tiể, ꞌhung mả ꞌnọ ꞌcốn ꞌchớ. Ê, ꞌnhá ꞌva ꞌtạu ꞌhung tiể, ê, ꞌnhá dú ꞌtố, ꞌhung tiể, ꞌhung mả, ê, dú ꞌtố đu, đu ꞌtạu sia hả. ꞌCọ dú ꞌmá ꞌchí dú ꞌmá ꞌchăm ꞌmá đu đu ꞌtạu hả. ꞌLẹo ꞌmiên hả ꞌtạu tai hẳn ꞌcọ ꞌlạ. Đa ꞌphắn ꞌmiên dú hẳn ꞌcọ, ꞌmiên dú hẳn. Báu ꞌchí ꞌtạu ta ꞌtố ꞌcọ ꞌhung tiể ꞌchọ ꞌláng, ꞌnị báu ꞌlống ꞌhung tiể sia ꞌcọ ꞌhung tiể ꞌchọ ꞌcọn ꞌláng ꞌnạ. Yua ꞌnhá, ꞌnhá ꞌhung tiể ꞌcọ, ꞌnặn ꞌcọ, ꞌmá báu ꞌva ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchọ ꞌtọn ꞌlang, ꞌmá báu ꞌmá ꞌhứ ꞌnéo pu día ꞌnặn, ꞌmá báu ꞌleng ꞌhứ ꞌnéo, ꞌhứ ꞌnéo pun ꞌleng ꞌhô, ꞌleng ꞌcọ ꞌnái ꞌleng ꞌchăm ꞌnị, ꞌcọ ꞌnái dạk ꞌleng ꞌchọ, ꞌcọ ꞌnái phe, ꞌcọ ꞌnái dạk ꞌleng, ꞌleng ꞌcọ dạk ꞌmá ꞌhọt ꞌhung tiể ꞌhụ, ꞌhung tiể ꞌmá ꞌlống ꞌnị báu. Yá, ꞌchọ ꞌcọ ꞌmá ꞌnọng ꞌhụ ꞌtẹ ꞌnọng ꞌcóng ꞌchọ hê ꞌlớ, ꞌnọng ꞌcóng ꞌchọ ꞌcọ, bươn ꞌnặn ꞌto ꞌnọng, ꞌmạy ꞌquám ꞌnặn ꞌto ꞌnọng, ꞌmạy ꞌchăn ꞌnặn ꞌto ꞌnọng ꞌnặn, ꞌmí ꞌhụ ꞌhá bươn ꞌnặn, ꞌhụ ꞌhung tiể, ꞌnhá ꞌnịn ꞌo ꞌcọ ꞌhung tiể ꞌchọ ꞌlạ, Mi thau có bươn hung tia, yia mà ta khú có dú nhá, vay lung mi sia, vay theo máy cho ton lang. Nhá hung tia cho ta máy nhá khú có dú lung mi sia, nhá hứ nặn ni máy nhá pu yia nặn. Nặn ta ông có dú hả ni có má hne pu mí, tun ni có sau va ni o có máy cho lang, o có máy cho ton lang. Má o nọng hne cóng bua yia, dí dệt mí cóng bua ni, đi ni má mắn máy lo pun. Nặn có liệng ta hung tia cho hăm lu. Hê, ta cho tẹ có tố có ni cho ton lang, ta lung ni sia nặn hê leng nhá nhung, leng nhá nhung pun, nặn ta có má hê nhung pun. Dú có nặn hả, nặn có, nhá o nọng hne ni má mắn lo pun nặn hê, nhá pưa hê có nhung hê. Nặn ta hung tia cho có, nhá hứ nặn nớ lo ta má, lo ta má dệt ta pu yia, nhá va pé, nhá sá sá viạk, ta pu yia nhá péng, ta pu yia, tứ ni sia lung nặn, cóng liệng, nặn ta máy quám máy chăn nặn ta ông cho hê lớ. Hăm tẹ má ta pung lu đia hả, đó chớ má chăm hê hả, má ni báu tẹ chá hê lo, ni báu tẹ lo tưa, ta ông cho dế kẹ, chớ ni sốc chớ sin tẹ. Có ni dọn hả, liệng ta hung tia cho men tẹ có dọn nê, yia cóng cáng điêu bua mí. Có liệng nặn ta ông có nặn có má hne cáng cóng bua yia, cóng liệng nặn ta hung tia có, nhá má sến chớ có hảư đó vớ tủn má hô, chớ có báu tủn chịn tẹ báu dệt hả nặn hô, nhá nín lông nhá vạy hê tẹ thó ni tín tẹ, nhá hê có ni cóng vạ, nhá ni chí lông hô nặn. Cóng liệng ta, máy quám ta ông, máy chăn ta ông cho hiến hoang lớ, báu tưa ni kẹ hê chia cho seng mian thoại chạ cua, kẹ hê chia có ta mian ta pung lu đia kẹ hê chia có hả, đó hả má hê cóng vạ nặn. Hả nặn ni cho lớ, lu ni chí chái, nặn hả đeng cóng li. Chớ mí bua nọng có, chớ mí nọng có, nhá mí hả mí nặn có hung tia cóng hả nớ, hung tia có cóng nặn mí sia lo. Nhá hung tia có sớ va, dú nhá va lung ni sia có ni cho ton lang nớ, va lo tứ ta má tẹ pứng ni, có ta má hê có ni cóng vạ, mí thó ni piếu mí, mí thó ni tín mí có ni cóng vạ nớ. Yia kính dọ chu nhá, có men dọ chu nớ, ta pung lu đia yia cho seng mí có dọ nặn kẹ hê chia có, hả đó má hê cóng vạ nớ. Có liệng nặn nọng cóng cho có, bua ni, nặn cho hê lo, hả nặn cho hê, cho hả bua mí lo mai má, có dọn bua cho chiu mí lo mai, má cốn ta chí yia nớ mí, yia lo tứ má, có nặn ta ông cho có nặn nớ. Hả nặn nớ yia tẹ hê có men dọ chu, má có hế mí nớ, yia sớ hít tứ ta máy mí, yia sớ hít tứ căn máy mí hả báu, yia sớ hiu nặn báu, nặn ta cóng nặn cóng cho có, tẹ nặn hả, máy tẹ hít tứ ta yia mí hả. Lo ta có hả nặn ta ông cho toi chớ nặn nặm cóng nặn mí lớ, sau cá nặn mí chớ đó mặc, chớ đó mặc nhá ni má, má mặc có thó vứa nặm má ta, thó vứa péng ta má ta má. Nhá nặn cóng chớ có má ta, má ta má ta cá nặn dưa nớ. Má ta má kheng cá nặn dưa nớ, có lẹo ta ông cho khuê nhá má nặn ta má, khuê nhá má nặn ta má tẹ cho kheng cá nặn dưa dưa ni. Nhá mưa ni tẹ, nặn cóng bua ni. Giá đom, giá đom má cóng kheng cá nặn ta má nớ, mí tháu khá hung tia tín mí, mí tháu khá, mí péng hung tia. Cóng lẹo nặn ta ông chớ hả dọ chớ lớ, má cho má dạk pứng cho má hiu tụ hả nặn nớ. Nhá ni nớ má toi kheng nặn ta má mí má nớ toi cho hả cóng va, kheng nặn ta má mí tháu va hế má hả cóng va hế hung tia. ꞌVa ꞌtụ ꞌtẹ ꞌnị quảng dạk ꞌmí pê, bók ꞌnị hả, pê dạk ꞌmí pê ꞌa. ꞌNị ꞌcọ ꞌchọ ꞌmá ꞌpứng ꞌchọ ꞌhiếng hên, ꞌnặn ꞌcóng ꞌtẹ ꞌmá ꞌdọn, ꞌnặn ꞌcóng ꞌtẹ ꞌgị ꞌdụ ꞌcọ ꞌpứng ꞌchọ ꞌkhú ꞌcọ ꞌlẹo ꞌtẹ ꞌcáng đom. ꞌNhá ꞌnị ꞌchọ ꞌnặn ꞌtọ ꞌong ꞌchọ kheng cá ꞌnặn ꞌtọ ꞌmá ꞌnớ, ꞌmí thỏ ꞌvứa ꞌhung tiê ꞌtịn, ꞌtẹ ꞌpá ꞌhung tiê ꞌnị. ꞌNhá ꞌvứa đaư ꞌnhám biên ꞌnặn ꞌchăm ꞌcọ ꞌhung tiê ꞌsịn hên miên ꞌnặn ꞌchăm ꞌcọ ꞌnhám ꞌpéng ꞌvứa ꞌdệt ꞌlẹo. ꞌNị kheng cá ꞌnặn ꞌtọ ꞌmá ꞌnớ, chong chong ꞌmí thảu ꞌvứa ꞌnị. ꞌHung tiê pên ꞌhung tiê ꞌchớ ꞌcọ hả ꞌtoi ꞌlẹo ꞌcọ kheng cá ꞌmá ꞌnớ ꞌtoi thảu ꞌnặn ꞌtẹ ꞌchọ hả ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌnặn ꞌtọ ꞌong ꞌchọ ꞌcọ, ꞌnhá hả ꞌmí ꞌcóng ꞌnị, ꞌmí ꞌlẹng chăng ꞌcọ ꞌhế ꞌkheng ꞌtọ ꞌmá ꞌtoi thỏ, ꞌmí ꞌnị ꞌtịn ꞌtẹ ꞌpéng ꞌmí ꞌcọ ꞌmí ꞌcóng ꞌva ꞌnớ ꞌnị. ꞌLẹo ꞌhung tiê ꞌchớ ꞌtẹ ꞌchí chăng, ổ, ꞌcọ ꞌchiến ꞌva, ổ, ꞌnhá ꞌmí ꞌnị ꞌmá ꞌnị hả ꞌcóng ꞌva ê ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌnị ꞌchọ hả ꞌcọ ꞌdịa ꞌsướng ꞌlớ ꞌsịn ꞌchính đảy ꞌtẹ đảy ꞌchớ bók ꞌnị ꞌnặn. ꞌNhá ꞌsịn ꞌchính ꞌtẹ ꞌnị ꞌnặn ꞌchớ bók bók ꞌnị ꞌnặn ꞌchớ bók ꞌpọk ꞌpọk ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌnị ꞌchọ hả ꞌcọ ꞌdịa ꞌchớ ꞌlớ. ꞌVa ꞌtẹ ꞌchọ hả ꞌnị ꞌtọ ꞌmá hả ꞌnớ ꞌtoi ꞌchọ hả ꞌcóng ꞌva ꞌnớ. ꞌHung tiê ꞌnặn ꞌnị ꞌmá ꞌtoi. ꞌLẹo ꞌnhá ꞌnặn ꞌtọ ꞌmá ꞌchọ, ꞌnhá hả hả đeng ꞌcóng, ꞌpéng kin ꞌhung tiê, ꞌmẹng đao. ꞌLẹo ꞌtoi ꞌhung tiê ꞌchọ ꞌchính ꞌhô ꞌdệt ꞌlớ ꞌchí ꞌmặc kheng ꞌtọ ꞌmá ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌtoi ꞌphắn ꞌnặn thỏ ꞌmá ꞌchí hên ꞌmá ꞌchí hên ꞌtoi ꞌnặn ꞌcọ, ꞌmá, ꞌmí hả ꞌcóng ꞌva, ꞌchớ ꞌmí ꞌcóng ꞌva, ꞌmí ꞌnị khía ꞌnớ ꞌmá ꞌchọ hả hả đeng ꞌcóng, ꞌdịa ꞌnị ꞌva ổ, ꞌdịa ꞌnị khía ổ, ꞌdịa hả ꞌcóng ꞌva ê lo. ꞌCọ ꞌlẹo hả ꞌnặn ꞌnớ. ꞌNhá ꞌhung tiê hả hế ꞌlụk, ꞌhung tiê hả ꞌlẹng ꞌlụk. Hả ꞌnặn ꞌnớ, ꞌsịn chắng ꞌcọ ꞌmá hả ꞌtoi lo ꞌchí lo ꞌtụ ꞌmá hả ꞌcóng ꞌva. ꞌNhá ꞌmí ꞌnị ꞌcọ dú lo ꞌtụ ꞌtoi ꞌmá ꞌtẹ hả ꞌcóng ꞌva hả ꞌnặn ꞌnớ ꞌnhá ꞌmá ꞌchí ꞌnớ ꞌmá ꞌdọn ꞌnớ. ꞌLẹo chắng hả ꞌmá ꞌchọ ꞌtoi ꞌchớ ꞌmí ꞌnị ꞌcọ dú ꞌnớ. ꞌToi ꞌnhá ꞌlống ꞌnị ꞌsịn ꞌva chắng hả ꞌnị báu bên ꞌchí ꞌcọ ꞌchọ báu ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌnị ꞌchọ hả ꞌdọn ꞌsướng ꞌlớ, ꞌpá ꞌtẹ hả ꞌnớ ꞌchọ ꞌlớ ꞌtụ ꞌcóng bươn ꞌhung tiê ꞌnị ꞌkhú ꞌcọ dú ꞌnớ. Dú ꞌnhá đu ꞌnọng ꞌcóng hả ꞌsịn ꞌmá ꞌnớ, ꞌpá ꞌtẹ hả ꞌnớ ꞌchọ ꞌlớ ꞌhế ꞌmí thảu ꞌhế ꞌto ꞌmí thảu ꞌhế ꞌhung tiê ꞌtẹ ꞌhế ꞌtụ ꞌtẹ ꞌnị quảng ꞌnớ. ꞌNị ꞌchọ hả ꞌcọ ꞌdịa ꞌsướng ꞌnớ. ꞌLẹo ꞌnhá ꞌa, ꞌnị ꞌchọ ꞌdọn ꞌnớ, ꞌmá ꞌchí ꞌvứa ꞌnị ꞌcọ ꞌdọn, ꞌnị ꞌdọn ꞌnị ꞌchọ bươn ꞌnọng ꞌcóng, ꞌmá ꞌchí ꞌcóng ꞌva ꞌlớ, ꞌmá ꞌchí ꞌhung tiê ꞌcóng ꞌva ꞌlớ. ꞌNhá ꞌhung tiê ꞌhiạu ꞌmá ăn ꞌphạ ꞌhiạu ꞌdọn ꞌtẹ ꞌchớ đaư ꞌmá ꞌtoi ꞌchớ ꞌmá ꞌnặn ꞌmí, ꞌnhá ꞌchọ ꞌchí ꞌcọ ꞌnớ ꞌnị. ꞌCọ đaư ꞌnị báu bên ꞌchí ꞌcọ ꞌchọ ꞌvẹ ꞌnớ. ꞌCọ ꞌlẹo ꞌnọng ꞌcóng ꞌcọ ꞌtẹ ꞌhế ꞌcọ hả hả đeng ꞌcóng hả ꞌnặn ꞌnớ ꞌtụ ꞌa ꞌnớ hả. ꞌHiạu ꞌnị ꞌtoi ꞌcốn pưa ꞌchọ, ꞌchớ đaư ꞌmá ꞌhiạu ꞌtoi ꞌchớ ꞌnị ꞌnớ ꞌmí. ꞌLẹo ꞌtoi ꞌcọ hả ꞌcọ ꞌdịa ꞌchớ ꞌlớ ꞌtụ ꞌcóng ꞌcọ bươn ꞌhung tiê ꞌnị ꞌkhú ꞌcọ dú ꞌnớ hả. ꞌCọ đaư hả ꞌtoi ꞌmí thảu ꞌhế ꞌpá đu ꞌnọng ꞌcóng hả, ꞌpá ꞌtẹ ꞌhung tiê hả hả ꞌnớ ꞌvịn ꞌnị ꞌnặn ꞌnớ. ꞌLẹo chắng ꞌmắn dạk ꞌpứng ꞌchớ dạk ꞌcọ ꞌdịa ꞌchọ ꞌmá. ꞌNọng ꞌcóng ꞌtẹ thả ꞌdịu ꞌhế ꞌcọ ꞌchọ. ꞌLẹo ꞌtẹ ꞌcọ đom. ꞌCọ ꞌnặn tau ꞌóng ꞌsội ꞌnặn ꞌnọng ꞌcóng đảy ꞌtặp ꞌchớ ꞌnọng bươn ꞌnớ, hên cá ꞌnọng ꞌmí thảu ꞌviạk ꞌmí ꞌsội bươn ꞌnhá ꞌmiên đun ta đun ꞌúa, bện ók té bện ꞌchí ꞌchạ ꞌsội ꞌnớ. ꞌNhá ꞌmiên đun ta đun ꞌúa ꞌsội dai ꞌchí ꞌchạ. ꞌLẹo ꞌnặn tau ꞌhung tiể ꞌhung ꞌmạ ꞌsội ꞌsớ té. ꞌCọ ꞌnhúng ꞌcọ ꞌmí ꞌkhú ꞌcọ dú ꞌnặn ꞌnị, ꞌí ꞌhuan ta ta, ꞌcọ dú ꞌsội ꞌton lang ꞌnặn ꞌnị, té ꞌnọng ꞌnị sia ꞌnặn ꞌnị, ꞌpá dú hák ꞌpọ ꞌmá căn hák ꞌnặn ꞌcọ. Sia ꞌnị ꞌcọ dú té dăm ꞌnị hák. ꞌNhá ꞌsội ꞌnị ꞌnọng bươn dú ăn ꞌchớ đaư ꞌnớ. Ăn ꞌnặn ꞌnọng ꞌcóng ꞌsội thú ꞌsớ té. ꞌTong dú, ꞌtong dú ꞌnớ. ꞌNhá ta đuối ꞌhung tiể ꞌvá té ꞌchí ꞌnhá ꞌchí ꞌmự ꞌhung ꞌmạ té vin ꞌhung tiể ꞌlớ. ꞌGêm ꞌnhá ꞌmí ꞌtứ ꞌlẹng ꞌtứ ꞌsớ ꞌhọ ta ꞌlống bơi sia ꞌnớ. ꞌNhá bươn ꞌmiên ꞌnớ ꞌlẹng ꞌquá ꞌlẹng. ꞌI ꞌhí ꞌhué ta thả té ꞌnặn đun ꞌnọng ꞌcóng hák ꞌnớ. ꞌNọ ꞌsội hák ꞌnớ ꞌmiên dú ꞌpá ꞌliện đun ta đun ꞌnớ. ꞌNhá hên té dú ꞌquáng dú ꞌdệt dú ꞌdệt ꞌcóng ꞌsúm ꞌsội ꞌchí ꞌchạ ta ꞌva ꞌmắn ꞌchắng ꞌpá ꞌchí ꞌnớ ꞌmiên ꞌnớ đun ꞌnọng ꞌcóng hák dú hák ꞌcọ ꞌva dú ꞌcọ ꞌlẹng ta ꞌcọ ꞌhung tiể ꞌsội lang ꞌnớ. Pé ꞌtứ ꞌnặn ꞌnớ ꞌnớ ꞌlẹo. Té ꞌchí ꞌchạ ꞌtứ bện ꞌcọ ꞌnặn ꞌnớ ꞌchí ꞌchạ bện ꞌchí ꞌchạ ꞌsội. ꞌSội chắng ꞌlẹo. Hên ꞌnọng ꞌcóng ꞌtứ ꞌmí ꞌtặp ꞌchí ꞌpió ꞌnị sia ꞌcọ ꞌnớ, ꞌtặp ꞌchí ꞌpió ꞌnị sia ꞌphắng ꞌnớ ꞌsớ ꞌkeng ꞌquến ꞌchớ ꞌnớ. Liuz mienh ... liuz ... hungh diex caux hungh maa ... hungh maa ... hungh diex. Hoi maaih ziex diuh mienh ziex diuh ... ninh mbuo leng ... ninh mbuo leng bun ... ninh mbuo yaac mbuo zuqc ... mienh ... sieqv ... ... hungh diex caux hungh maa ... ... hungh maa ... maaih ngang norm sieqv ... ngang norm sieqv ... ngang norm sieqv ... ... ninh maa ... norm sieqv ... norm sieqv ... Ninh mbuo ... norm sieqv ... ninh mbuo ... ninh maa ... norm sieqv ... norm sieqv ... norm sieqv ... ... hungh diex sieqv ... mienh. Liuz ... sieqv ... sieqv ... liuz ... ninh maa mbuo maaih ngang ... ninh maa ... sieqv ... Liuz ... ninh maa mbuo ... bun ... bun ... ... mienh ... norm sieqv ... hungh diex hungh maa mbuo ... ninh mbuo ... Liuz ... mienh ... ninh mbuo ... mienh ... ... liuz ... mienh ... mienh ... liuz ... benx mienh ... hungh diex sieqv ... hungh diex sieqv ... ... hungh diex ... hungh diex hungh maa ... hungh diex hungh maa ... ... sieqv ... bun ... benx mienh ... bun ... bun norm sieqv ... ... mienh ... mienh ... mienh ... é ꞌtô ꞌva ꞌnhá ꞌva té ꞌí ꞌcọ dú nả ꞌnọng ꞌcóng ꞌva té ꞌí ꞌcọ té ꞌcọ ꞌchọ ꞌcọ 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 ꞌchọ ꞌcọ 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 ꞌchọ ꞌcọ chốm dú hảư chốm té dú hảư chốm té chốm ꞌcọ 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 dáng phung a ꞌcọ ꞌcọ dáng phung a dú nả ꞌnọng ꞌcóng té ꞌnị ꞌva ꞌtoi ꞌmí quảng lê dú ꞌmá a chắng sể ta ꞌchọ ꞌmá ... ninh mbuo ... liuz ... mienh mienh ... ... hungh diex ... hungh diex ... ꞌí ꞌcọ ống é hả hả ꞌnọng ꞌhăm ꞌcọ dú ꞌquén ꞌtoi dú lỏ kể chả dú lỏ